Pinii mi ano iiro pairo pacho la, siiloka myodu ako bika kopa. Gonye pa, ngunuka aba leader niina dan miilanja mi pairo pacho siika myodu mi biko pa. Siiloka ngunuka puyu mi lori biido pa, ngo pratna ko miichiki, miilaru hembo pe. Darganda uka dunbo Aba, pairo pacho siiloka myodu mi bikado nii, siiloka ngunuka luko siisanii mi, tanbo ata miilanja mi lyanto pe, ho siilo puyu simi niika ala tiilii bila. Darganda daka dunbo Jisu me pratna miila kudo. Amen. Siiloka ngunuka pin potau ke kaka saniin si Exodus 15:22-26 lo epa. Ho ngunuka topic si hengain kha, herumyang ka ok ka ngunuka repogii kunii mi, siilo rikasa. So, ngunuka Moses Israel miyu ata mi niitampa lanchang semiyo ke repogii tiiku, hiika piigo mi keto la giido. Mo Israel miyu ata mi lanchang semiyo ke repogii kula boy ko molu ka kiilyo. Egypt ata molu mi ra miichirang la papa kiilyo abo la dotii. Pinii molu hiika tam kapa lala hiika yasi mi molu kudel nambo bila la Egypt ata mi tu kentii ku. Ho molu lanchang semi mi repogii kula suksum ganda ho alo lohe inla dotii. Hiimpa yasi tanang kula hala intii kami ho molu yasi ako kapa biido. Ho yasi tangkado hiika yasi kochi tangla matii. Ho molu hiimpa hengain kha hala datii. Ho hiika kiidi mi molu Mara hala armyan biido. Ho Moses mi ka hala lubiilyi kunii, Moses Pinii mi pratna miibiido. Pinii Moses mi yasan tatu ako ho aliito lunii, ho alii bitii. Ho molu hiika yasi dumi yasi lyampa tantii, ho molu ano hempyo pa tantii ku. Ho jalo Pinii molu mi tengkala gonge lubiido. Nunu ngiika lunii mi tala das limlo, ngo nunu agin kran dachi, ngiika lu minai nunu agin dokin doke. Nunu ngiika luko tak ma pa dado koda. Nunu mi ngo hara ka Egypt ho ka hermyang ka jampa akur kiin kendo ke hala lukodo. Ho gonge mo lukur la ludo, siiloka lanchang semiyo ka repo giinbo ngo ke a. Hermyang ka ka nunu mi ka ingkunbo ngo ke a. Ho nunu mi aro ka papa ka dolyo ka miipya kunbo ngo ke a hala mo ato mi luko siila miibiido. Siika sok la ngunu Kristan ka santu tagsa niin giido niisi. Kristan sango ngunu ronge milo heru aldo la ngunu hengku madu. Hojalo Kristan ka sango heru en hengku milyi achi aya. Kapa nii ngai kha ngunu ka sango santa giito la giido. Niitampa ngunu mi jije pa ji Pinii alo karma mi mom asang la dukin jola. Egypt ka Israel ata mi lingiilyo te lutii, siilo jalo ngunu mi hala ludo. Ngunu Niti Gontu ho, 1 Thessalonians 5:16 kapa do. Pinii mi kra asang la duto tiila. Niika hengkho te, achi ho te, ho no siila do jalo Pinii mi ngunu asang kendo. Ho gonye nii si jije ngunu Israel miyu ata Moses mi konte apa bila pratna miibo mapa. Gala ya kom, yasi kochi do la hala lutii. Kristan ka sango ka kele ngunu pratna simi miihi miihi la miikindo, miilanja miikindo. Niti Gontu ho, takunii Thessalonians 5:17 ho luko tola giido. Alyi aro alo ayo la lumpa pratna mi miingo mapa miito te hala ludo. Siika pratna si ngunu ka tamo nanii. Si ngunu ka achi mi ka miipya nanii. Ho ngunu sango mi ka miilya nanii. Kami japa siilo ngunu hala tagsa, Pinii jije pa ji tamo ke, Pinii siilo jalo ngunu mi tupyaru ke. Siika dol piilin tiima, aya mapa ka siika achok tare, Pinii siike ngunu mi miipya kens donii. Niitampa Exodus 15:26 lutii. Simi ngunu siilo tagsa, talya nii ata mi pairo pacho, Pinii lo miilaru lyangkosa.